Nitâk thusua ngai haw zosia le bawn chau nitâk pha. Tuni tarik 16 January kum 2025 nikhua in nitâk thusua a la ngai kit i tiu. A chiasa tarik 7 January kum 2025 ni a pat California gam sung meikuang chungchâng ah victimte kithuapina dingin khawvel ah artist lak ah minthang pen Taylor in 10 million dollar a la pedok hi. In kâng lak ah a mai in ngei le kâng hi dan a la kigen kit hi. A hung tung ding tarik 20 January kum 2025 ni leh Donald Trump in United States of America President dinmun chang kit ding ahi tâk ziakin, zia hun ah lasak thiam Carrie Underwood chu kep, Pu Donald Trump President ting kitna ding ah loplutna hun ah lasa ding ah tepna leh hetsakna a bawl hi. Carrie Underwood chun a gen bena chun, I gam uh ka ngaisângna, ka lungsiatna leh zia gual lopi tak ah lasa ding ah doisakna ka chan zing thei hi ka kipâk ma ma hi, tin kipâkna thu a gen kit hi. A chiasa tarik 7 January kum 2025 ni a pat California gam sung meikuang chungchâng ah victimte kithuapina dingin khawvel ah artist lak ah minthang pen Taylor in 10 million dollar a la pedok hi. In kâng lak ah a mai in ngei le kâng hi dan a la kigen kit hi. Guite Road lampi siamna a chia tha zing in, Lamka leh Mizoram kikawmtuana Guite Road lampi Songtal tiang black topping bawl hi tai in a kigen hi. Central YMA Young Mizo Association zani nikhua chun kipâk um tak in SSVV haw vilthâkna a hung nei in, anchang bêk sawm a piak ziak un Defence Committee in kipâk thu sâng tak in a kigen hi tin SSDDC thupuan chun a tâklang hi. I nam sung â ding ah kisûnpi um ma ma zing nungâk Niangnekim Guite chu RBI Chief General Manager in a la kaisâng kit hi. General Manager hina pat in Chief General Manager hina in a la kaisâng hi. Ama hi tu leh tu hin a insung mite tawh Mumbai ah khuasa ahiu. VWA Kangvai Block in Army Commandant Officer pa kimutuapina nei uh. VWA Kangvai Block in kum thak kum 2025 nungsang ah a khatveina hi ding ah Kangvai a um Army Commandant Officer pa kimutuapina nei un, zia bâk ah nam puan khingkawi le a la silsak kit bawk uh hi. Arambai Tenggol Zo le nal gen zingte hin pangal pasal khat khamtheina a la ngaw un, a la man u, a thi phat in ama haw bawl hilo dan a la kigen kit hi. Tuni tarik 16 January kum 2025 nikhua in India sipaite mat dingin tank kâpna missile khat le a la siamdok kit tau ti thu het in a um hi. Zia tank kâpna hi leh target suai lo, computer apat control ngailo ah, ama leh ama kicontrol ding, kicontrol thei ding ah siamdaw hi. Khawvel chankângna hi hung chankâng to zel ding dan in mailam ah mu thei ding khop hial in a um hi. Tonzang leh Tuithang gun ah Zogam gâlkâpte khawsung lut tau ti thu het in a um kit bawk hi. Anglang lei ah CC, CDF, Tonzang PDF, Tedim CDF, KKG te umna lai hi un a kigen hi. Tuilang ah PDF Zolandte'n gum a kân gut lai un, CCte thupiak ziakin SACte'n gâlkâp suk uh ahi dan in thutut chun a tâklang hi. Mizoram Policete'n Saitha khua Mamit District ah CNA, CNF puitute tawh mi nga tawh gâlvan AK-47 tamkhop a la mandok kit ui. Sizuina a pan un AK-47 chu CNF leh United People Democratic Frontte kikâl ah kisumdawngtuana hi dan in a kigen hi. Hill Tribal Council Moreh a pat ah hetsakna hung kibawl. Zia hetsakna chu ahileh Moreh khawpi sung ah private hi hen government school hi i le le Manipur Meitei Mayek subject selection himhim la lo dingin tepna leh hetsakna a bawl kit uh hi. Tun ta ding a news i hung ngaithâk thei uh zia chan chu i tan tin, entute la bawn un um nuam leh mangpha.